Badapatan lagi lawan ulun papadahan dalam budaya Banjar. Kaya biasa jua dalam video ulun ini, ulun handak manyampaikan papadahan-papadahan urang tuha bahari. Sebelumnya itu, ulun handak mengucapkan dulu tarima kasih lawan bubuhan pian sabarataan, bubuhan julak-julak sabarataan, bubuhan mamarina-mamarina sabarataan yang sudah menyaksikan atau sudah meitihi video ulun ni, baik siang maupun malam. Ulun ucapkan tarima kasih banar. Nah, dalam video ulun ini, ulun handak maangkat sebuah papadahan dalam masyarakat Banjar. Papadahannya tu bebunyi kaya ini, mamarina ai. Ibarat kodok nang banyanyi di malam hari. Nah, pian pernah nggak, pernah lah mendengar bunyi kodok, dodok, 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 jar. Nah, kaya itu, julak ai. Jadi diibaratkan, mamarina lah, diibaratkan tu ibarat kodok yang banyanyi di malam hari. Adapun maksud atau makna dari papadahan ini adalah kaya ini. Kita hidup di atas muka bumi ini, hendaknya selalu kita berdoa, meminta kepada Yang Maha Kuasa apa-apa yang sudah, apa-apa yang menjadi keperluan kita. Nah, kita ini terus berdoa, julak ai, mamarina ai. Tekabulkah, kada tekabulkah, kita tetap terus kita berdoa, mengharapkan dari Maha Penguasa atas sesuatu rezeki yang kita peroleh apa aja. Yang penting kita berdoa dulu. Nah, soal dikabulkan, kada dikabulkan, sudah dikabulkan atau belum dikabulkan, itu kita harus tetap berdoa. Itu, apa namanya, maksud dari ibarat kodok nang bernyanyi di malam hari. Mudah-mudahan video ulun ni bermanfaat lawan bubuhan pian seberataan, nang mana bubuhan mamarina ulun, julak-julak, bubuhan dasanak-dasanak seberataan nang belum mensubscribekan video ulun ni, mohon disubscribekan. Nang belum melikekan, mohon dilikekan. Apalagi nang penting, julak ai, nang belum mensharekan, mohon lah disharekan supaya papadahan urang bahari ni jangan sampai hilang. Nang kada tahu menjadi tahu, kaitu, julak ai. Nah, apabila ada kesalahan dalam pembuatan video ini, ulun mohon maaf. Kita berdapatan lagi pada video ulun selanjutnya dalam papadahan budaya Banjar. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.